الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. وصدق رسول أمين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Pertama-tama, mae maki' naki massukkuru' tamattappu' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng sareki umuru' mala'bu cenggere' magassing na ri anne saatka, nasare mangkaji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala berupa kesehatan, berupa kesempatan na anne wattua nakinia' mampu laksanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sallang siagang pappakasalama' tulu tena nile'ba' takkaluppa kirimkangi Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na'bia le'baka niutusu' ri tompo'na anne linoa, sebagai suri tauladan mange ri katte ngaseng, khususna ikatte nikanaya ummat Islam, umumna iamintu sikontu nikanaya rupa tau ia le'baka napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nah, saya telah membacakan tadi ayat, yaitu ri surah Ali Imran ayat 169, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. Dan janganlah sekali-kali kamu mengira bahwa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Ya, jadi janganlah sekali-kali kita mengira bahwa injo sumpaeng tau niaka mati ri jalanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu mati, yareka mate. Sebenarnya mereka itu hidup di sisi Tuhannya mendapat rezeki. Jari sitojeng-tojenna tau niaka sumpaeng moterang, iamintu ri jalanna yareka karena memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitojeng-tojenna niaki antu attallasa' ri sisina Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selalu mendapat rezeki. Tulu niaki anggappa rezeki battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari tareami injo sumpaeng, jari tantu tau niaka sumpaeng berjuang, berjihad di jalan Allah. Ya, jadi berjuang di jalan Allah, fi sabilillah. Jadi yang utama itu adalah orang yang berjuang karena membela agama Allah. Kammayami sumpaeng sahabat-sahabatna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba' mereka itu adalah banyak yang mati syahid karena membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya mereka itu dianggap masih tetap hidup di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ri lalang surah Al-Baqarah ayat 154 juga dikatakan, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا", dan janganlah kamu mengatakan orang-orang yang terbunuh di jalan Allah, mereka telah mati. "بل أحياء ولكن لا تشعرون." Sebenarnya mereka hidup, tetapi kamu tidak menyadarinya. Jadi artinya bahwa orang yang berjuang di jalan Allah, yareka berperang, iami antu membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah menjamin bahwa mereka itu tetap hidup di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah tetap memberikan rezeki. Iami anne sumpaeng, punna niaki sumpaeng taua berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah begitu menghargai kita. Allah begitu menghargai. Tetapi apakah orang yang berjuang di jalan Allah kammaya sumpae berperang yang masuk sebagai fi sabilillah? Tidak selamanya. Artinya bahwa punna ikatte anne sumpaeng senantiasa berjalanki ri sumpae ri tompo'na anne linoa untuk laksanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka kita senantiasa berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya punna niakki dalam hidup dan kehidupanta sadari bahwa tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa, tiada lain untuk mengabdi mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangannya, maka kita senantiasa berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna niakki tulu perhatikang intu parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhi segala larangannya, maka kita senantiasa berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena na sumpae na tau perangaja bawang. Tapi inne tau peranga memang nisare memang, apa, nisare memang ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala keistimewaan. Nisare keistimewaan tau punna niaki tau berjuang di jalan Allah, berperang, yareka mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, parallu sumpaeng iamintu kupangasingara contong kanaya, ianjo sumpaeng ri Madinah, punna tena kusala, tahun 2013 Oktober itu le'baki naolo banjir injo sumpaeng pekuburanga. Pekuburan Uhud ka sumpaeng le'baki naolo banjir. Jari, ri wattunna sumpaeng naolo banjir, para alim ulama, para ulama dan para pemerintah bekerja sama bahwa kemungkinan parallui nipalette para pekuburanna anjo sumpaeng syuhadaka jore yang berperang di jalan, iamintu ri wattunna apperang Uhud Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ri wattunna sumpaeng iamintu kebanjiran nipalette ngasemmi, yareka nialle ngasemmi nai' maya'na. Nialle ngasemmi nai' maya'na sumpaeng, ternyata sumpaeng dari 70 kuburan yang mati syahid dalam perang Uhud itu, rata-rata sumpaeng itu yareka mengalir segar sumpaeng cera'na, Pak. Jari injo kurang lebih 70 sumpaeng tau injo lanipaletteka kuburanna, iamintu nia' injo sumpaeng assolong-solong cera'na kamma sumpaeng kanaya nampai ri beberapa jam yang lalu iamintu le'ba' terbunuh. Ya, kurang lebih 70, ke'de' na se're ja, ke'de' na rua ja, mungkin tena nanjari bukti. Tetapi kurang lebih 70 tau injo sumpae, sa'genna niparimbuakang injo sumpae maya'na, itu mengalir segar darahnya para pejuang Uhud tersebut. Ya, mengalir segar. Singkamma sumpae angkanaya, nampami beberapa jam yang lalu, iamintu le'ba'na nibuno. Padahal kita tahu kan perang Uhud itu terjadi 1400 tahun yang lalu. 1400 taung allaloa. 2013 nianu sumpae kuburanna, injo sumpae darahna itu mengalir segar. Artinya bahwa apa? Bahwa memang nijamingi ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala mereka tetap diberikan rezeki. Nasaba' injo sumpae ayat nengkana surat 69 dari Ali Imran, kanaya ri ayat puluh sembilan kanaya, Allah akan tetap menjamin mereka dan memberikan rezeki. Kemudian surah Al-Baqarah juga pun begitu, bahwa Allah akan tetap menjaga mereka dan memberikan rezeki kepada mereka. Nasaba' apa? Nasaba' 1400 tahun yang lalu mi sumpaeng itu masih tetap mengalir segar darahnya. Kemudian injo, ia injo kullea nibatei rua injo sumpaeng. Injo kullea nibatei sumpae nasaba' sanna' emosina injo kafir Quraisy ka ri wattunna perang Uhud, iamintu pamannaji Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikanaya Hamzah. Akkulle nibatei dudu injo nasaba' apa? Nasaba' memang ri wattunna sumpae nibuno injo Hamzah pamanna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu dibelah jantungnya. Nialle sumpae nibelah jantunna anjo ri kafir Quraisy ka, nampa nialle nipassulu', nampa naca'ma-ca'ma anjo sumpaeng kafir Quraisy ka anjo jantunna. Anne kentara sikali, ya. Kentara sikali nicini' kana inne pamanna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assiagang injo pole sahabatna se're, ruaji sumpae iamintu nisseng nirupa. Iya, padahal sudah 1400 tahun yang lalu meninggalnya. Tetapi ia injo sumpaeng ceraka masih tetap mengalir dengan segar. Iaminne sumpaeng jaminan ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang merupakan bukti bahwa injo sumpaeng punna nia' nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalang firman-Na, ri lalang ayatna, tena nakkulle niragu sama sekali. Tena nakkulle niragu manna se'de, nasaba' apa? Jai sikalimi bukti napappacinikang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apa saba'na najai bukti ero' napappacinikang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Supaya ikatte anne umma'-umma' ri bokoa, nasaba' pila' maeng tu ri boko kaminang terki, kaminang battalaki injo nikanaya tappa'. Memang pila' maju nikanaya jaman, pila' kurang injo nikanaya tau tappa' mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' apa? Nasaba' ri dallekanna ini, ri dallekanna nikanaya akhir zaman, nikanaya rupa tau, memang jai untu' angkaluppai anne nikanaya kekuasanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Banyak cara, iamintu entah ka battu ri dunia barat, entah ka battu ri timae, untu' supaya nikaluppai anne sumpae, iamintu Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kamma ri kamma-kammaya monne, Pa'. Manna antikammaya sumpae loe nabutti napappacinikangi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ianjo ri taua ri kamunnina nakana, "Ah, nai battu jori anciniki." Kebanyakan kita seperti itu. Tappatta siagang tappa'na ri tau rioloa itu sangat jauh berbeda. Tappatta siagang tappa'na siagang rattunna ri zamanna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanna' jauhna berbeda. Ikatte anne ri kamunnina semakin maju yang namanya zaman, semakin tipisiki nikanaya katappakkang mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم.